Owe e-wii-dazhindamaan owe enamanji'oyan. Mii owe gii-gichi-gizhizoyan, owe bezhig omaa gaa-nitamising, gizhizowin, gii-mishaakigweyan, jaachaamoyan, ayekoziwin. Ayekoziwin. Ayekoziwin, owe gibwaanawitoon ji-bagidanaamoyan bangii. Owe gidewikwe gaye giwiisagendam. Gidewikwe, miinawaa dash giwiisagendam. Gidewikwe, miinawaa owe ezhising. Gaawiin igo gimino-ayaasiin. Owe gigondashkwaang gimishaakigwe. Mii dash miinawaa owe noongom, owe gakina gagaaskiigome. Gagaaskiigome. Miinawaa bimibide gijaanzh. Ziikaa-ayaa gijaanzh. Mii dash owe jaachaamoyan.